Neach na cathrach, a mhnathan is a dhaoine uaisle. Mar as àbhaist, tha cuideam air Christina bhochd leis an fhiosrachadh tomadach brìoghmhor, agus tha mise fhèin nam shlaod. Nise, bha mise a' dol a thoirt dhuibh eisimpleir dhen a' chur-seachadan a th' aig clann air an dùthaich. Ach thuirt na balaich tèarainteachd aig port-adhair Steòrnabhaigh nach fhaodainn mo bhaidhsagal a thoirt leam mura e E.T. a bh' annam, agus thug iad sùil neònach orm nuair a sheall mi mo shlat-iasgaich. Chuala mi fear aca a' brunndail mu ghunna. B' fheudar dhomh am fàgail. Fàgaidh mi gur mac-meanmna e, ma-thà. Dèanaibh dealbh nur n-inntinn dhe bhalach beag piullach air a bhaidhsagal air falbh a dh'iasgach. Tha abairt ann an Afraga ag ràdh gu bheil dleastanas air gach duine anns a' choimhearsnachd a bhith an sàs ann an àrach a h-uile leanabh. Tha seo fìor air an dùthaich, far a bheil thu ag ionnsachadh sgilean maireannach bho sheann daoine a' bhaile a h-uile seachdain. 'S iomadh latha nam bhalach beag a shuidh mi ag èisteachd ri Ronnie a' Bhùirn sa bhaile agam, agus dh'ionnsaich mi sgil sgeulachdan bhuaithe, buaidh a choisinn farpaisean Mòd iomadh uair. Tha abairt ann cuideachd, thoir dhomh an leanabh gu aois a seachd agus bheir mi dhut an duine. Tha sin fhèin na dhearbhadh air an t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach. Air an dùthaich mar as trice, tha spiorad coimhearsnachd làidir. Am faic thu sa bhaile mhòr daoine a' stad agus a' gabhail naidheachd a chèile? Ann an Steòrnabhagh cluinnidh tu, "Aye, aye, cove, dè tha dol?" Tha sgeul aig daoine air a chèile agus tha toileachas aca còmhla. Dhearbh rannsachadh a rinn Pàrlamaid na h-Alba gu bheil 80 sa cheud de luchd a tha a' fuireach air an dùthaich nas riaraichte a bhith ann an taca ri 48 sa bhaile mhòr. Tha am Bìoball ag iarraidh oirnn ar nàbaidhean a ghràdhachadh. Tha spèis is urram aig nàbaidh air an dùthaich. Sa bhaile mhòr, 's ann ainneamh a tha dàimh eadar dhaoine. Uaireannan cluinnidh tu mu sheann daoine a laigh marbh anns an dachaighean aca gun fhiosta dha na nàbaidhean. Dè seòrsa eisimpleir a tha seo airson leanabh mu dheidhinn suim dha cho-chreutair? Rud a chì na bige, 's e nì na bige. Air an dùthaich, nì sinn uile spàirn airson tachartasan a chur air dòigh dhan òigridh nar coimhearsnachdan mar Youth Café, cròileagan agus club eaglais. An robh fios agaibh gu bheil 24 clubaichean òigridh ann an Leòdhas? Cò mheud a shaoileas sibh a th' ann an Glaschu? Chan eil ach 17. Dè spiorad coimhearsnachd? Bu mhath leam beagan a ràdh mar a bhios àrainneachd dhùthchail a' gluasad dhaoine gu bàrdachd. Cha mhòr gu bheil eilean nach eil air am moladh gun cùl. Tha ciste stòras litreachas nan Gàidheal a' cur thairis le òrain mholaidh. Cò againn nach eil eòlach air Màiri Mhòr nan Òran a' cuimhneachadh nuair a bha ise òg san Eilean Sgitheanach, no Dòmhnall Moireasdan à Nis a' sgrìobhadh, "Chì thu iasgairean tùrail, 's iad air stiùir sgoth nan lìon, a-mach fo chladach Phort nan Giùran, b' e sin cliù a bh' aca riamh." No òran ainmeil à Uibhist a Deas le Dòmhnall Iain Dòmhnallach, "Ciad fàilte air gach gleann, 's air na beanntan mòr, far an d' fhuair mise m' àrach nuair a bha mi glè òg." Tha buaidh na h-òige follaiseach. Chan e na h-eileanan a-mhàin a tha dùsgadh faireachdainnean làidir ann am bàrd. Nuair a bha mi fhìn agus Christina aig a' Mhòd, choisinn sinn a' chiad duais a' seinn Cumha Coire a' Cheathaich le Donnchadh Bàn Mac an t-Saoir. Ach a' tilleadh gu ar cuan-sa fhèin, cuairtibh sìos taobh a-muigh an togalach seo fhèin, air leac anns a' chabhsair, agus lorgaidh sibh pìos bàrdachd a sgrìobh Mairead NicNèill à Barraigh. Bhuannaich ise farpais a chaidh a chur air dòigh le Dualchas Nàdair na h-Alba ann an 2005. Seo a sgrìobh Mairead nuair a bha i 15. Beanntan àrda fo cheò, mar chaistealan glasa a' flodradh sa mhuir. Fhuair i misneachd bho sheallaidhean àlainn Bharraigh. Cuin a sgrìobh i seo? Nuair a bha i a' dèanamh slighe dhachaigh gu dòigheil air a' bhus bhon sgoil. Cha robh gleadhraich no dùdaich chàraichean a' bhaile mhòir a' cur dragh oirre. Nise, dèan coimeas eadar sin agus "I Belong to Glasgow", no fiù 's, a chàirdean, "Dirty Old Town". Dè an-dràsta nan dèanainn-sa rap mar "Sràid Sauchiehall nach tu tha snog, sgàird nan calaman air mo chois"? An còrdadh sin ribh? Nach eil e nas fheàrr dhan an leanabh a bhith air a thogail air an dùthaich, far a bheil gàrraidhean is talamh uaine, is adhar mòr farsaing far am faic iad na rionnagan, agus far am bi iad ceangailte ri nàdar? Tha sinn an seo a' bruidhinn air buannachdan dha leanabh. Ged nach e na h-aon iarrtasan a th' aig leanabh 's a th' aig deugairean no inbhich, tha buaidh d' òige gad leantainn fad do bheatha agus nach buidhe dha na h-inbhich a chaidh an àrach ann an àite dùthchail. Tapadh leibh.